السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم، إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. والله واسع عليم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القائل: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحديث، أما بعد. Hadratal muhtaramin, sadhâjâ alim, sadhâjâ ulama, sadhâjâ kèyaè, sè sami jhât nèka ombu pasemmon aku mèntar bân panjhennengngan ka'dinto. Langkong-langkong ajunan sè moljâ Kèyaè Haji Hanif Hasan, ajunan sè moljâ Kèyaè Haji Mustafa, ajunan sè moljâ Kèyaè Haji Ainul Yakin dhâri Pondhuk Pesantren Annuqayah Guluk-Guluk Sumenep, jhughân ajunan sè moljâ Kèyaè Haji Fahrur Rosi, ajunan sè moljâ Kèyaè Haji Hakam Rasuli dhâri Pondhuk Pesantren Darul Jihad Cendana Kadur Pamekasan. Jhughân sadhâjâ kèyaè sè laèn, sè abdhina sè nyebbhut asmaèpon kalabân sèttong-sèttong, sè sadhâjâna abdhina ta' kèngèng conto matè. Bapa' Kepala Dhisa Karangsono sareng sadhâjâ pangakasèpon sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Bapa' petugas dhâri Kantor Urusan Agama Kecamatan Guluk-Guluk sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi, hadirin sadhâjâ rabu, sadhâjâ onjhângan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi, ta' loppa dhâ' ka sadhâjâ ponakan bâdhân dhisa lakè', èngghi ka'dinto Bapa' Haji Habibullah sareng sadhâjâ toronan bân karabâddhèpon sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Ator kabidhân kalabân amojâ, mojâ sokkor ka rèng kaajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè pon majâdhâr, sè Maha Agung tor sè Maha Bhidhâ, kalabân karsaèpon abdhina sareng ajunan sadhâjâ è pasemmowan lagghu arè bâjâ mangkèn ka'dinto, èparèngè kasèhadhân, èparèngè kasempadhân saèngghâ bisa apolong rèngkè', apangghi salèra è dhâlem kabâdâ'ân jhumbhâr pangghâli dhâlem rangka akdun nikah è antarana Ananda Muftihatus Sya'banah sareng bhâkal rakaèpon Mukim Habibi sè insyaallah dhâddhi èlastarèaghi è tempat ka'dinto. Langkongèpon kalabân pangarep, samoghâ ana' sè kaduwâ sè bhâkal èakad ka'dinto dhâddhiyâ jhumbhâr è alam dhunnya kantos ka alam akhèrat, bisa ngajhi kaluarga sè adâ' bhâdhân, atom, roh, jhujhur taremma, martabhâddhâ kata' tèngtèng, kata' tongkong, kasèttong, patang tongkong, patang tongkong, è jhujhur, nyoprè martabhâddhâ rampa' naong bringèn korong. Sè kaduwâèpon, shalawat sareng salam samoghâ tetep kapangghiyâ atas Nabi panotan abdhina sareng ajunan sadhâjâ, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon majudhâ dhâddhi ombu kacakebbhân, abhânta abdhina sareng ajunan dhâri alam petteng calèmot, anojju ka alam tèrang karkataran, èngghi ka'dinto alam agama Islam. Hadirin sadhâjâ rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi, abdhina mènangka pangajhu lampa è pasemmowan lagghu arè bâjâ mangkèn ka'dinto bhâdhi maos sosonan lampa sè bhâkal kaator. Èkabidhi kalabân lampa sè kapèng sèttong, èngghi ka'dinto pambukaan sè bhâkal ka'dinto ngatorèpon dhâ' ka ajunan sè moljâ Kyai Haji Mustafa. Mènangka lalampa kapèng duwâ' èngghi ka'dinto akad nikah, sè dhâddhi hal ka'dinto bhâdhi èsepoè sareng ajunan sè moljâ Kyai Haji Hanif Hasan. Lalampa sè kapèng tello' èngghi ka'dinto pamaosan shalawat qiyam, sè dhâddhi hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sareng jam'iyah shalawat Nurul Rahmah. Mènangka lalampa sè saterrossèpon èngghi ka'dinto dhâddhi bin Asma' duwâ' korang bân karabât. Èterrossaghi kalabân mator nikah sè hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng ajunan sè moljâ Kyai Haji Fahrur Rosi. Bân mènangka pokok lalampa sè samangkèn ka'dinto èngghi ka'dinto pandu'a, pandu'a sè kapèng sèttong bhâdhi èsepoè sareng ajunan sè moljâ Kyai Haji Ainul Yakin. Pandu'a sè kapèng duwâ' bhâdhi èsepoè sareng ajunan sè moljâ Kyai Haji Hakam Masduri. Saka'dinto sosonan lalampa sè bhâdhi kaator è pasemmowan sè samangkèn ka'dinto. Dhâ' ka para guru, para kyai sè ampon kadhâbuwân, abdhina ngatorè sacara ghilir ghântè, mètorot rèntèng toronèpon lalampa sè ampon ka'dinto. Dhâri abdhina, manabi bâdâ mator kalèro, anyo'on pangapora sè tadâ' bâtessèpon, wa akhirun wa qawlun wa qila wa qawlun karim. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.